Shiga hpe hkap madat nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, ya ten kaw na, 2023 ning January shata praw 5 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na re. Ya ten tang madun sa wa na shiga ni gaw, KIA masat 5 dap ba masat 3 dap dung ginra, Sadung ginwang kaw, Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte gasap poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni laknak hkrum mara gap shadam ai lam matut na galaw nga ai shiga hte, kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 5 dap ba masat 3 dap dung ginra, Sadung ginwang, Num Maw Yang makau kaw January praw 5 ya jahpawt, hkying 8 jen aten hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasap poi byin ai lam nga ai. Dai jahpawt Sadung ginra, Dingkum Yang mare kaw nna shamu shamawt chyinglau hkawm ai Myen hpyen gumshem dap, Hkamaya 385, Hkalaya 58 dap hte, Pyithu Sit Pawng Hpawm n-gun 60 grup yin lawm ai hpyen hpung ni, Num Maw Yang maga de bai nhtang yu wa ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai kawn gasap poi byin wa ai re lam, shawng lam shiga kaw na chye lu ai. Gasap poi hta Myen hpyen gumshem dap maga na hkra hkala hkrum ai lam nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni, Mawing maga de bai matut shamu shamawt lung wa ai majaw, gasap poi naw matut byin wa mai ai lam lin nga salang ni tsun shana wa ai. Lai wa sai ten hkan mung dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit Pawng Hpawm hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt chyinglau ai lam nga ai majaw, Sadung hte Kambaiti lam lapran hkan KIA hte gasap poi jahkring hkring byin lai wa sai re. Myen hpyen gumshem dap gaw dai ning laman gasap poi shazim na lam tsun ndau da ai rai tim, Jinghpaw mung ginra sha n-ga mung ma Sinli ga ginra shara ni hta hpyen n-gun jat htu shadut nga ding yang naw re majaw, gasap poi ni naw matut byin wa mai ai lam, mung masa maram masam ai ni tsun nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ndai laman Mali Hka makau ja hpawng ni hkan, hpyen nbungli ni hte bawm jahkrat gasat ai lam ni galaw ai sha n-ga, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni hkan mung, laknak kaba gap shadam ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai hpe sagawn chye lu ai. Lai wa sai January shata praw 4 ya shani hta Hpakan Tamma Kawng kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, Hpakan Lupwa Kawng maga de 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba gap bang ai lam nga ai zawn, Mazup Yang htawng kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni mung, Maden Yang mare grup yin de laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni galaw nga ai re. KIA masat 2 dap ba masat 14 dap dung ginra, Kaitaw ja maw na Myen hpyen gumshem Pyithu Sit ni mung, January shata praw 3 ya shani hta, Wara Zup maga de 60 mama gap bang ai lam nga ai sha n-ga, sanat laknak gap shadam ai lam ni mung nga ai hpe sagawn chye lu ai. Makau grup yin hkan gasap poi byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni kawn, laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam ni galaw nga ai majaw, mara kata mung masha hkra hkala sum machyi hkrum na hpe, ginra masha ni gaw hkrit tsang nga ma ai re. Hpakan ginra shara shagu kaw 2023 ning January praw 4 ya shani kaw na, Mytel hte Telenor phone kan ni hpe internet line bai hpaw ya sai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai 2022 ning April shata hta mung, Mytel phone line bai hpaw ya ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap ni kawn shanhte kam ai ten bai hpaw dat pat dat re ai lam ni galaw ai re. Hpakan ginra kaw lai wa sai 2021 ning August shata 20 ya shani kaw na, phone internet line hte wifi line yawng hpe dawm kau ya ai hta, dai ning 2023 ning January shata 4 ya shani, phone internet line hpe bai hpaw ya ai lam re. Myen hpyen gumshem dap ni kaw nna shanhte a tinggyeng supaga lam hku na, jahkring sha jaw na, bai dawm kau ya na hpe mung mung masha ni myit tsang nga ma ai re lam Hpakan ginra masha langai tsun ai re. Ya na zawn, phone internet line bai mai lang hkra bai jaw ya ai lam gaw, Myen hpyen gumshem dap ni kawn ra lata poi a majaw mung, mai byin ai nga nna Hpakan ginra masha ni tsun nga ma ai hpe shi saw Amun tang madun da ai.